Ben, ben. Fioi, ben? Xe quatro, se no sbaglio. E xe in arivo anca el quinto. Ostrega! E ti te sè come impegnare el tempo libero, eh? Dino, sbaglio o gavevo domandà de ciapare quel gato nero, queo tuto nero, co a recia piegà, meza coa, che salta su e zo pa e scale del palaso da un pochi de giorni, eh? Sì. Sbaglio o gavevo dito de ciaparlo, portarlo via da qua dentro su un saco, eh? Me ga dito anca un mucio de volte l'avocato Donati. Donati, eh. E invese el gato xe sempre là, come xe sta storia? Eh? Come, dotore, xe che el gato, el ga el diavolo in corpo. El diavolo in corpo, dai. El core de qua. Qua? El core de qua. E ti no te si bon de ciaparlo. No, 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 no se fa ciapare. No se fa ciapare, ma te sè, no mia tuti xe boni de ciapare i gati, eh. Eh, sì, par ciapare i gati bisogna esere svelti, furbi, un poca de scaltresa, eh. Ciò. E ora, Dino, ti, in tuta sincerità, te pui anca dirme, quanti ani xe che te si lavorare qua? 15. 15. E ora, in confidensa, te me disi: comendatore, mi no so bon de ciapare quel gato nero, me despiase. No, no. E dopo mi provedo. No, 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 podaria mai. Come? Comendatore. Dino, scoltame, in confidensa, te pui dirme, varda, no, no sucede gnente, dime pure: mi, comendatore, quel gato nero no so bon de ciaparlo, e mi dopo provedo. Se insiste. E ora? Comendatore. Comendatore. Mi quel gato nero. Queo tuto nero. No, no so bon de ciaparlo. Semplice, visto che te o ghè dito, eh. Co un poca de fadiga, però te o ghè dito. E mi te licensio. Cosa ghe xe? Eh? El me licensia? Sicuro. Te licensio. Come fai? Come che faso? Licensiandote, no? Te pasi pa l'uficio d'aministrasion de l'avocato Donati, te fè dare tuta liquidasion fin a l'ultimo centesimo e via. Fora da qua! Parché quando che mi dago un ordine su sto uficio, vojo che el vegna rispetà.